Bix a beele'ex, bix a wanile'ex? Suukile' yaan k k'amike'ex yéetel ki'imak óolalil waye', níib óolalil je'el a k'amike'ex u chíikulil Tele Yucatán. Yaan ba'alo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al. Jejeláas paalal yéetel nukuch paalal ma' jach nuktako'obi' táakpajo'ob te' tu kaajil Progreso ti'al ichil jejeláas meyajilo'ob, ichil jump'éel nu'ukbesajil u k'aaba' Verano Inclusivo. Te'elo' leti'obe' táakpajo'ob xan ti'al jejeláas ka'ambesajil ts'a'ab ti'ob. Paalalo'ob taalo'ob yaan ti'ob 6 tak 11 ja'abo'ob ti' u kaajil Jo', Umán, Dzilam González, Tahmek, Tinum, Chemax yéetel Muna. Yaan túun xane' jejeláas ba'axo'ob ku ka'ansa'al ti'ob. Le meyajilo'oba' táan u beeta'al ti' jejeláas méek'tankaajilo'ob ti'al túun xan tumen ku táakpajal máako'ob kaambalnaja'ano'ob yojlo'ob meyaj yéetel mejen paalal, bey u ts'a'abal ojéeltbilo'. Ba'ax ku kaxanta'al mejen paalal, tuláakal paalal tak yaan wa ba'ax ucha'an ti'e' ti' u wíinkilil wa ba'ax beyilo', ka xan táakbesa'ak ichil le meyajilo' ku beeta'al ichil u k'iinilo'ob u je'elel máako'ob táan ichil le ba'alo'ob je'elo'oba'. Bix a wu'uyike'ex le ba'ala'? Tu lu'umil Méxicoe', wa ka xo'okok óoxtúul mejen paalal táan tu síijile', chéen juntúul ku ts'a'abal u chu'uch tumen ku ts'a'abal u chu'uchi' ichil yáax túun 6 winalilo'ob, 6 meseso'ob kuxlak. Bey u ye'esik u mola'ayil UNICEF ti' nukuch kaajo'ob, ti' xan jejeláas tu'uxilo'obe', ma' tuláakal mejen paalal ku ts'a'abal u chu'uchi'. Le ba'ala' jach táaj k'a'abéet ti' mejen paalal kan síijik, ba'ale' ya'abach yaan le nukuch ko'olelo'oba' ku meyajo'ob. Tu'ux ku meyajo'ob mina'an xan u páajtalil u ts'áaik u chu'uch le mejen paalal beyilo'. Ku ts'o'okol xane' unaj túun ku ya'ala'ale' k'a'abéet u jo'osiko'ob u k'aab u yiimo'obe' ka u líik'so'ob ka páatak u ts'a'abal ti' le mejen paalalo'. Kan k'uchuk u súutukil, ma' tuláakal tu'ux ku páajtal u beeta'al le ba'al je'elo'. Ku ts'o'okol túun xan bin le mejen paalalo'ob ku síijilo'ob yo'olal cesáreao', ku xáantal bin kan anak u k'aab u yiim le nukuch ko'olelo'obo', u láak' ba'ax ku taasik le ba'al je'elo'. Tuláakal tumen le p'isk'iin yaniko'ona', le semana yaniko'ona' ku ya'ala'al ti' Semana de la Lactancia Materna, bey túun ti'al u k'a'ajsa'al le ba'al je'elo' tu ja'abil 2022 yéetel le mejen paalalo'obo' jach yáax súutukil kuxliko'ob, bey táan tu síijilo'obo', k'a'ana'an túun u ts'a'abal u chu'ucho'ob tumen te' tuláakal le ba'ax ku ts'a'abal ti'ob bin ku taal ti' u wíinkil u na'obo', jump'éel ba'ax táaj ma'alob ti'al u wíinkililo'ob leti'ob túun xan. Wa ma' a wojéelte'exe', ka tsikbalta'ak a wojéelte'ex, u mola'ayil toj óolal, Secretaría de Salud, ku ts'áaik ojéeltbil tu lu'umil Yucatán ts'o'ok u chíikpajal yáax ka'atúul máak paak' ti'ob le k'áak' tu wíinkililo'obo', u k'aaba' viruela del mono. Ku k'áata'al ti' tuláakal máake' ka ts'aatáant túun u chíikpajal wa ba'ax tu wíinkilil. K'a'ana'an le je'el túuna', k'a'abéet u yichkíil máak, k'a'abéet u náachtal máak ti' u yéet máakil, ma' túun xan chéen yo'olal le covido', le je'ela' k'a'abéet xan u náachtal máak ti' u yéet máakil yo'olal mu páak'al ti' máak le k'oja'anil wa yaan ti' uláak' máako'ob. Bix u páak'al le k'oja'anil je'ela'? K'a'abéet a náats'al, a táakpajal ti' juntúul máak, ka mache' wa ku machech, ka mach u nook' wa ba'ax beyo', máax yaan ti' leti' le k'oja'anila'. Bey túuno' ts'o'ok u chíikpajal yáax ka'atúul máak yaan ti'ob le ba'al je'elo'. Ba'ax uláak' ku chíikpajal: chi'ibal pool, yayaj wíinkilil, ku yu'ubik máak bin jach ka'ana'an, ku chu'upul bin u kaal máak. Ku ts'o'okole' ba'ax uláak' chíikbesike', tu yoot'el máak ku jóok'ol bey k'áak'e', yaan u ja'il. Leti'e' ba'al túun ku chíikpajalo', leti'e' ts'o'ok u páak'al ti' máak le ba'al je'elo'. Ts'o'okile' ko'one'ex ilik ba'ax kun u taas le ba'ala', ts'o'ok u k'uchul tu lu'umil Yucatán le k'oja'anil je'el túun xana'. Yaan jump'éel meyajil ku beeta'al túun xan u k'aaba' Lunes de Chamba, lela' ti' ku beeta'al tu kaajil Umáne'. U jala'achil u méek'tankaajil Umán, presidente municipal Gaspar Ventura Cisneros, leti'e' meyaj ku beetik leti'a', Lunes de Chamba. Yaan túun u beeta'al le meyaj xana' tu noj lu'umil Perú, tu kúuchil distrito de Surquillo, jump'éel nu'ukbesajil túun tu'ux ku táakpajal yáax káajike', 40 u p'éel empresa'ob ku bino'ob túun xan te' tu kaajil Umáno' ti'al u ts'a'ob meyaj, u ts'a'ob u yojéelte', ka u ts'a'ob u yojéelt máako'obe' yaan meyaj wa tu'uxil, bey xan táan u ch'a'abe' ka u beeta'al xan tak tu lu'umil Querétaro. Ku ts'o'okole' tuláak' tu'uxo'ob xan u jala'achil u méek'tankaajilo'ob Abalá, Celestún, Chocholá, Hunucmá, Kinchil, Kopomá, Samahil, Tetiz, Ucú yéetel Progreso, táan xan u beetko'ob le meyajila'. Bey túun yanik leti'e' ba'al je'elo'. Tu kaajil Muna, te' tu kaajil te'elo' táan túun u beeta'al jejeláas meyajilo'ob, yaan túun u beeta'al jump'éel xíimbal yóok' tsíimin. Lelo' kun beetbil túun Umán, ma' Umán, ti'al túun xan u táakpajal 600 máako'obi', uti'al túun jump'éel áantajil ku kaxanta'al te'elo' tak te' tu kaajil Muna, bey kun úuchul te'elo'. Chéen le ba'ax in tsikbalte'ex walkil ti' le súutukila', bejla'e' yaan ba'alo'ob k'a'ana'an u yojéelta'ale'. Tak tuláak' k'iin, way mi k ilba'exe'.